Selam, dostlar, büün sevinerim, ani genä biz buluştuk. Bir parça vakıt geeri bän yazdıydım bir video, şindi yazêrım benim ikinci videomu. Bän istedim büün danışmaa bir temaylan, temanın adı savaşmak. Biz hergün savaşêrız nesä yapmaa, ölä? Biz savaşêrız yapmaa islää işlär, biz savaşêrız yapmaa, başarmaa bizim nesä işlerimizi hergün. Bizdä hersey olmêêr. Büün olêr, sabaa olmêêr. Geçti yıl, geçti bizdä zor. Siz bilersiniz, ani oldu kuraklık. Var neredä kurumuş göllär. Beşalma hem dä Kongaz tarafında, neredä bän yaşêêrım, 1 kilometrada kurudu göl. Var başka erlerdä dä kurumuş göllär, derelär. Az oldu papşoy, semiçka hem dä ekin, buğday. Diil çoktan okudum bir istoriya. Adam annadêr, ani hergün gidärkän işä sıcakta yazın, o görärmiş, ani asfalt hem dä trotuar boyunda büümüş ölä bir 20-30 santimlik bir çiçek, angısı ölä şaralı, gözäl durarmış. Da o şaşarmış, ne o su yakşı olsun, bölä kurakta, bölä kurak vakıtta büüsün bölä şaralı çiçek. O şaşarmış hergün, bir gün gidärmiş, iki gün gidärmiş, bir ay geçmiş, o hep o çiçek ölä şaralı durêr. Ne o su yakşı olsun, bu adam şaşarmış. Açan o adam gelmiş o çiçeen yanına da taa yakına yaklaşmış, bakmış, neredän o alêr su. Siz nesä düşünersiniz, neredän o almış su? Dooru, kondiţioner, yukarıda kondiţionerdän düşärmiş damna-damna su, da o içärmiş bu kondiţionerdän, ani damna, kondensat, o suyu. Bibliyada var bir adam, apostol Pavli. O annadêr kendi yaşaması için, nicä o geçmiş, nicä o geçirmiş. O çok erlerdä Allahın lafını annatmış, onu neredä düümüşlär, neredä zeetlemişlär, neredä aaçta durmuş, neredä kapamışlar onu kapana, hem başka türlü zorluklar o geçirmiş yaşamasında. Bakarak Pavlinin yaşamasına, biz lääzım alalım ondan örnek. O nicä bir çiçek, angısı asfalt hem dä trotuar boyunda büümüş da kurumamış. Biz kendimiz isteersek geçirmää zorlukları, biz geçirämeyecez onu. Bizä yukarıdan olmasa yardım. Savaşarak kendi yaşamamızı götürmää pak Allahın önündä, bizdä bu olacek. Allahın yardımınnan bizdä olacek bu iş. Onuştan biz lääzım sade umudumuzu koyalım Allahta. Ani o bizä yardım edecek. Eer lääzım o yardım etmeyecek bizä, biz yardım başkasından görmeyecez. Biz ne kadar da isteersek kurtulmaa kendi kuvedimizdän, biz kurtulamayacez. Dostlar, eer lääzım siz beenersiniz bizim işimizi, ne biz yapêrız, ne temaları biz açıklêêrız, yapın perepost. Ani başkası da görsün, ne biz savaşêrız yapmaa gagauz dilindä. Kalın saalıcaklan.